lé lour. Si la mèt sa si balans kann pou pèz ali pou savoir mon lavnir si la tèr. Mé dapré moin, dan in vi antérièr la, moin té kobay, moin. Oui, té, moin té kobay. Hein, tout CES, CAE, CIA i tès dsi moin, hein. Sé pa posib, in malédiksion konmsa. Alor, zamé moin nora in travay konm i fo. É pourtan, é pourtan, in voyant lavé di amoin, « Je te vois ratisser large. » Mi di, « Opé, moin lé sové, moin sra soi zéli, soi kroupié dan in kazino, avèk in ti rato. » Mank de po. Lo prédiksion té vré, li. Mé té mon léspoir té fo. Ah, mi di azot, hein, la pa posib, té tout bann zafèr konmsa la. Ah ouais, mé osi, hein, zot i di konmsa, moin néna CES. Dot na poin. Mé éskiz amoin, moin la zamé demann kontra CES, opsion sasèrdos, moin. Ah oui, hein. Mi oi pa kèl CES moin la pa fé, oté. In CES mizik, sa té koman zafèr sa. Hein? Zot i koné, in zour pou pini anou, parské nou lavé fim in pé. Kan mi di fim in pé, in golèt. In golèt karé, koi. Ében, la obliz anou zoué in morso pou niméro 1 de Tchaïkovski, pou piano. Madam, ou koné la mizik klasik, ou? Beethoven, Mozart, Vivaldi, Rossini. Ou koné pa? Ou koné pa, madam? Hein? Ah, mi koné kosa ou yèm. Frédéric François. Ah non! Ah, ou, mi oi kosa ou yèm, ou. Georges-Marie Soucramanien. Ah oui, é kosa li shant ankor, li? Atann, moin sa sort, oui, Le Poudrier, la, zot i koné sa, zot? Atann. Le poudrier s'ennuie sur la table de nuit. Ében, zot i koné sa, zot? Ében, fé oir amoin ke zot lé bon, alon shant ansanm, nou va plin in kou avèk, va, ti pa sa, zot. Alé. Trois, quatre. Le poudrier s'ennuie sur la table de nuit. Ti pa sa, pa rien pou sa, kaz, non, hein? Alor, in poudrié, i annuiy ali tousèl. Si la tab. Hein? Ou té, bin, koman boug-la la remark sa, té? Ah, mé pa rien pou fèr, hein. Moin, mi di azot, hein. Hein, la mi ratis mèm, moin, la, dépi dèrnié zéléksion, la. Non, té, lé gars. In ti ta par isi. In ti ta par la. In not par isi. I fo mi fé 10 ti ta. Kan ma fine fé 10 ti ta, la, i fo mi fé in tali. Kan ma fine fé 10 tali, i fo mi fé in kolinn. Kan ma fine fé 10 kolinn, la, lo sèk i vien voir moin, i di amoin, é, i fo fé in shomin pou bann-la fé jogging. Pourtan, moin la éséy pas d'in CES a in CEC. Kontra anploi konsolidé. Lo sèk. Bin, la sèk mon bato, hein. Pourtan, ma la pas dan biro, hein, ma fé demann, la anvoy amoin voir Pierre, Pierre la anvoy amoin voir Luc, Luc la anvoy amoin voir Marc, Marc, Paul, Paul, Thomas, Thomas, Mathieu, Mathieu, Jean, é mèm Judas. É tout lo moun fé mirak, la fé konprann amoin. Kont dsi, mé fié pa tro, hein. Konmsa, ma di azot, vo mié mi arèt, ma ni dan in vi ultérièr, kan mon karma sra moin lour, hein. Parské la, la, mi di azot fransman, vo mié mi arèt présé, parské moin mi koné ke néna dot la près konm moin, é lé mor konmsa, moin mi di azot, hein, franshman, sa i rapèl pa zot in moun, sa?